ครับ ถวายความเคารพครูบาอาจ๋ารย์ เสียงอาจจะ มันก็ซึดซัดซึดซัดสักหน่อยเนาะ นี่เนาะ บ่ฮู้ว่าได้ยินหรือไม่เนาะ เดี๋ยวก่อน อ่ะ แม่อ้อย แม่อ้อย กราบนมัสการ ก็ได้ยินเสียงก่อ ได้ยินค่ะ ได้ยินจากไหน บ่ บ่ใจ้ เนี่ย ตี้โทรไปเนี่ย อ๋อ นี่พระอาจ๋ารย์ออกเฟซบุ๊กอยู่นี่ ออกรายการสดอยู่นี่ แล้วก็ บ่มีต๋อนนี้ได้ออกได้แหละ ว่ามันออกบ่ได้อะ ได้หายไปเสียหมดอีกอะ เป๋นหยัง ใจ๋เย็นๆ ใจ๋เย็นๆ 100 ปี๋ก็ได้ฟังละ เดี๋ยวสักหน่อย โอ้ 100 ปี๋ เดี๋ยวอ่านเปรียบกับ 100 ปี๋บ่ได้ เอ็นดูเนาะ รายการหยังก็ได้ฟัง เนาะ เออ เป๋นอย่างเดียวมัน ได้ฟัง ค่ะ ได้ฟังอย่างเดียวอะ เดี๋ยวจะมีโอกาสหน้า ใจ๋จุ่มๆ หน้า นี่อย่างเดียวอะ มี เนี่ย มีคนหนึ่ง คนว่าจะได้ คนว่า โทรมาว่า บ่ได้ฟังผู้เจ้ามื้อนะ ได้หยังวะ เนี่ย จะได้มัน ฟังหมู่เดียวกั๋นนี่ไรอะ เนาะ ตึกอะละก็ฟังหมู่เดียวกั๋นนะกะ เอาโทรไปหากั๋นเนี่ย เอาก็เนี่ย ว่าอันนี้เปิ้นบ่ดีตี้ใดอะ เจ้า บ่ ใจ๋เย็นๆ บ่เมินอะ ใจ๋เมิน แม่ก็ปอเฟซบุ๊กบ่จ่างว่านี่อะ กะ นี่ เออ เนี่ยจะได้เนาะ ตี้นี่เนาะ ศรัทธาปอเฟซบุ๊กบ่จ่างนี่นะ โอเค น่ารัก กะ เป๋นอย่างเดียวอันใจ๋เย็น ว่าอันอู้กับแม่นี่เขาอะ ว่าแม่ก็คุยกับเจ้า ลองเฟซบุ๊ก แหน่ เดี๋ยวคนเฒ่าต้องตวยหาลุ่มๆ อะ หมู่บ้านหม้อ หมู่บ้านหม้อนี่ อ๋อ มาบ่ได้ฟังกั๋นเนาะ ได้ฟังสักตัวน่ะ เจ้า ใจ๋เย็น ใจ๋เย็นๆ แถมสักหน่อยได้ยินละ ออกเฟซบุ๊ก เออ นี่ ต๋อนนี้เฟซบุ๊กละ อาจ๋ารย์ออกเฟซบุ๊กนี่ ออกรายการสดอยู่นะนี่นะ เจ้า บอกกำนันละกัน เดี๋ยว เอา พระอาจ๋ารย์ส่งไฟล์ไปหื้อเปิ้นละเจ้า นี่นั่น ต้องแอวว่า เออ นี่มาแล้วลูก ส่งไปละ ส่งไปละ ปี๋นี้ท่าจะยากจัง ของกิ๋นเขาว่าจะยาก ข้าวต้มพวกนี้ เอาเปิ้นสะดวก เอาง่ายๆ จะไปหื้อมันลำบาก หื้อมันยาก แต่ว่าพิจัยเปิ้นตักบาตรเนี่ย พิจัยตักบาตรยังบ่ได้ โอ้โห อะ วัดไป เจ้าปาเณรไป วัดกะ ตี้ไหน วัดอะไร วัดพิจัย วัดพิจัยนั่นกะ เอ บ่ฮู้นะ นี่ก็ว่า เอ บ่ฮู้นะ วันพรุกนี้ อันนั้น น้องว่าวันพรุกที่เจ้าบิณฑบาตเนาะ ได้บิณ จะไปบิณละจาบ เปิ้นจะตักบาตรหยัง กะ เอ บ่ฮู้เน่อ เพราะว่าตั๋วมันใหญ่ว่า เอ บ่หันว่าจะได้นี่หา เนาะ เจ้า เพราะว่าวัดพิจัยวัดหยังฮู้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ฮู้ละ เจ้า ได้แม่ เจ้า สาธุ ไม่เป็นไร เจ้า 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 ศรัทธาได้ยินอาจ๋ารย์พระครูหรือไม่เนาะ อย่าลืมส่งสัญญาณหื้อฮู้ตวยนะ ว่าได้ยินเสียงกั๋นหรือไม่ เสียงชัดบ่ชัดนะ ภาพเวลาดู จากเฟซบุ๊กเนี่ยคงบ่มีปัญหาหยังนะ แต่ว่าเสียงเนี่ยบ่แน่ใจ๋ว่ามันดังหรือไม่ ดังเป๋นปกติหรือไม่นะ อันนี้ก็บ่ฮู้ละ ศรัทธาแจ้งข่าวกั๋นตวยเน่อ แล้วก็ ในเบื้องต้นเนาะ จะได้ใก้จะเถิงวันตี้พระภิกษุสงฆ์ โดยเฉพาะพระนิสิตวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง จะเข้ากรรม หรือว่าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งแต่ 12 เถิง 21 เจ้า แม่ไทย แม่มะลิ ชัดดีก่อ เจ้า มี ชัดเจนจะดีเจ้า ออกเนี่ย อยู่แบบนี้ พอเดือนรออยู่นี่ โอ้ ชัดตึงเสียงตึงภาพเนาะ ตึงเสียงตึง อันตังหลังงามจังเด้อ อันหยังก่อ สถูปบ่ สถูป ธัมเมกขสถูป สถานตี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนาครั้งแรก ตี้ฮ้องว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แต่ตั๊ดเนี้ยเจ้า เจ้า อ๋อ สาธุ ตี้องค์สถูปเนี่ย ได้หันชัดเจนและเย็นต๋าดีตะเนินเนาะ เย็นต๋าเย็นใจ๋ อันนี้ถ่ายมาดูเหมือนน่าจะล่าสุดเนี่ย ไปล่าสุดเนี่ย เดี๋ยวไปแหมใหม่ ถ่ายมาใหม่ ถ่ายมานักๆ เนอะ เอาเนาะ เจ้า เดี๋ยวจะพยายามถ่ายวิดีโอ พยายามถ่ายวิดีโอนักๆ หน่อย ศรัทธาจะได้หันบริเวณโดยรอบเนาะ อ๋อ เสียดายมันมีอันเนี่ยก็ มันมีไอ้นั่นน่ะกะ เปิ้นฮ้องว่า ใจ้ มันบ่มีอันขาตั้งกล้องตี้ไปโยกขึ้นแล้วก็ถ่ายหั้นถ่ายนี่เลยกะ มันต้องมีคนถ่าย แล้วก็เป๋นภาระน่ะเนาะ ถ้าบ่าอันนั้นน่ะนะ เจ้า คือพระอาจารย์จะบรรยายเป๋นหลัก เจ้า เลยบ่มีเวลาถ่ายอะ อ๋อ มีเวลาเป๋นหลัก วันตี้ 23 ปุ้นแหละเจ้า ฮะ ฮะ เดี๋ยวก่อ วันตี้ 23 ปุ้นแหละเจ้า 23 เจ้า 23 นี่ยังเดินตางมาอยู่กา บ่เถิงลำปาง 23 น่าจะเถิงลำปางแล้ว จะช่วงสักบ่ายๆ ช่วงบ่ตอนบ่ายๆ นะ น่าจะเถิงแล้ว เพราะว่าบินลงตี้เจียงใหม่ อ๋อ เจ้า มันก็น่าจะได้ มันก็ลงมาต๋ามนั้นน่ะ เจียงใหม่ เดี๋ยว วันนี้โยมแม่อัน ผ่อในโทรศัพท์ อันตี้อันต้านพระครูอันบรรยายมาแล้วน่ะ นึกเถิงเนี่ย หยังก่อตี้เกี่ยวกับอันหยังแต๊ กรรม อันหยังแต๊ หยังบ่ฮู้ ต้านพระครูบรรยายมาแล้ว แล้วโยมแม่เรียนผ่อตึงว่าจะมี มันหายไปไหนบ่ฮู้บ่าเดี๋ยวนี้ เรื่องหยัง เรื่องตัดกรรม เรื่องตัดกรรมบ่ เดี๋ยววันนี้จะอู้เรื่องตัดกรรมนะ ตี้แม่มะลิถาม ตี้เขาเป๋นข่าวกั๋นว่า ไปจุ๊กั๋นตัดกรรมหมดไปเป๋นล้านๆ นั่นน่ะ เจ้า อ๋อ เจ้า เจ้า จะอู้เรื่องนี้ตวย เจ้า เนาะ เออ อยากทำต่อนะเจ้า เจ้า สาธุ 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 เจ้า เนี่ย ก่อนตี้จะเข้าสู่อันก๋านฟังธรรมสนทนาธรรมกั๋นนะ วันตี้ 12 พระอาจารย์ถือโอกาสได้อันแจ้งก่อนเน่อ แจ้งเรื่องของก๋านประพฤติวัตรปฏิบัติธรรม ซึ่งบ่ว่าพระสงฆ์องค์เณรก็ต๋าม บ่ว่าลูกหลานเจ้าบ้านก็ต๋าม กู้รูปกู้คน ตี้ไปเฮียนมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่นะ ก็จะมีหลักสูตร เปิ้นฮ้องว่าเป๋นเกณฑ์บังคับ นอกจากเฮียนศาสตร์ เฮียนสาขาต๋ามหลักสูตร ต๋ามสาขาวิชานั้นๆ แล้วเนี่ยนะ ก็ยังจะต้องเฮียนเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาตวย เฮียนพุทธประวัติ เฮียนเบญจศีล เบญจธรรมนะ เฮียนหยังหมู่เนี่ยเนาะ เฮียนภาษาบาลีตวย นะ แตะๆ น้อยก็ยังดี แล้วก็เป๋นภาคบังคับว่ากู้ปี กู้รูปกู้คนก็จะต้องผ่านกระบวนการในก๋านปฏิบัติธรรมตวย ใจ๊เวลา 10 วันเนาะ กู้ปีเลย แล้วก็ปี๋นี้ เริ่มนะ ตั้งแต่วันตี้ 12 เถิงวันตี้ 21 นะ สำหรับพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะ วันตี้ 12 ได้บอกกั๋นก่อนเนาะ เป๋นวันเริ่มต้นตี้จะเดินธรรมยาตราจากวัดบ้านฟ่อน ไปชมพูหลวง ศาลาดงลาน ศาลาหลวง ศาลาไจ ออกอัน บ้านผึ้ง น้ำผึ้ง ชาวไร่อ้อยปุ้น นะ แล้วก็ได้ประสานงานกับหลวงป้อเจ้าอาวาส ประธานชุมชน แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาญาติโยม ในส่วนของบ้านฟ่อนนะ ได้เตรียมข้าวต้มไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะไปเถิงประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งนะ แล้ววันที่ 13 อ่ะ บอกคร่าวๆ ก่อนเนอะ อันนี้น่าจะสรุปได้แล้วเนาะ วันที่ 13 วันอังคาร แบ่งเป็นสามสายเหมือนเดิมเนาะ สายที่ 1 ก็จะมา จะไปตางอันนาแก้วตะวันตก ป่าแข แล้วก็สองแควใต้ สายที่ 2 ก็จะไปศาลาดอน หนองเจริญ หนองยาง ศรีหมวดเกล้านะ ฉันข้าวตี้บ้านแม่ศรีนวลเหมือนเดิม สายที่ 3 ก็จะไปตี้อันขวางเปา ไร่นาน้อยเนาะ หนองบัว บ้านหลวง ศรัทธาตี้ฟังอาจ๋ารย์พระครูอยู่ นะ ในส่วนจะเป๋นขวางเปาไร่นาน้อย หนองบัว บ้านหลวงเนี่ย ถ้าได้ฟังอยู่นะ ก็โทรเข้ารายการกำเน่อ เพราะว่าบ่แน่ใจ๋ว่ามีกี่คนเนาะ ตี้เปิ้นอัน ได้ฟังอัน ก๋านออกอากาศตางสถานี ตางเฟซบุ๊กนี่นะ บ่แน่ใจ๋เนาะ วันพุธตี้ 14 สายที่หนึ่งก็จะไปตางสองแควเหนือ บ้านนางแตนนะ สายที่สองก็จะไปตางตุ่งกู่ด้าย บ้านบ่อแฮ้ว เนาะ แล้วก็ศรัทธาบ้านสันกลางก็จะมารวมตั๋วใส่บาตรกั๋นตี้บ้านบ่อแฮ้วก็แล้วกั๋นเน่อ สายที่สามก็จะมาตางกล้วยม่วงนะ เริ่มตั้งแต่กล้วยม่วง กล้วยก๋าง กล้วยหลวง แล้วก็ไปสิ้นสุดตี้กล้วยฝาย บิณฑบาตในวัดตี้กล้วยฝายเสร็จเรียบร้อย หลวงป้อเจ้าอาวาสมันก็จะอาปาศรัทธาญาติโยม ถือโอกาสได้ถวายข้าวต้มตวยนะ อันนี้ศรัทธาตางหัวฝาย ได้ประสานงานกั๋นเรียบร้อยเน่อ แล้วก็วันพฤหัสตี้ 15 สายที่หนึ่งก็จะมาตางบ้านหม้อ เนาะ บ้านหม้อได้ทำหนังสือเถิงป้อกำนันธรรมนูญเรียบร้อยแล้วนะ ศรัทธา บ่แน่ใจ๋ว่ามีใผฟังตางเฟซบุ๊กก่อพ่องเนาะ แล้วก็ไปอันฉันเจ้าตี้บ้านโยมแอ้ว อันนี้ก็ได้อู้กั๋นมาเรียบร้อยเนาะ สายตี้สอง ของวันตี้ 15 นะ ก็จะไปตางวังเป้า บ้านสาด วังเป้าเนี่ยก็คือ อันตึงหมู่ 2 ตึงหมู่ 7 ตวยนะ มาตางบ้านสาด แล้วก็มาตางป่าจ้ำเนาะ ตางป่าจ้ำก็มีอัน โยมแม่จินดาเนาะ เปิ้นได้เตรียมข้าวปลาอาหารถวายตุ๊เจ้าเรียบร้อย เนาะ สายตี้สามของวันตี้ 15 ก็มาตางป่ากล้วย บ้านสำเภา แม่กึย ลำปางก๋างตะวันตก อันนี้ได้ประสานงานกับต้านไอ้เนาะ เรียบร้อยแล้ว ต้านธีรพลนะ ได้ประสานงาน เปิ้นก็ได้แจ้งข่าวไปเรียบร้อยแล้วนะ วันศุกร์ตี้ 16 สายตี้หนึ่ง ก็จะมาตางบ้านต๋อหมู่ 10 เถิงบ้านต๋อหมู่ 3 สายตี้สองของวันตี้ 16 ก็มาตางเพะ มาตางป่าไคร่ใต้นะ จะไปฉันเจ้าตี้ตลาดลำไยของแม่สุนดาเนาะ ได้ประสานงานผ่านอัน แม่มาลัย แล้วก็ต้านอัน ณัฐนนท์เรียบร้อยเนาะ ต้านหงส์ ตุ๊ปี้หงส์ แล้วก็จากนั้นก็จะไปตางอัน ตุ่งผาเนาะ ป่าไคร่เหนือ ตุ่งผา แล้วก็ไปอันดอนเปียง ก๋างตุ่งอะนะ ก๋างตุ่งก็ว่าหลายตุ่งหลายตุ่งเนาะ ก็จะไปตางปุ้นอะนะ แล้วก็สายตี้สาม ก็จะไปตางโป่งแสนตอง สีก้ำ วังแขว้ง แล้วก็หมอสม อันนี้ได้ประสานงานกับต้านสมุห์นิรันดร์เรียบร้อยนะ วัดสีก้ำเนาะ อันนี้เปิ้นก็จะได้ถวายข้าวต้ม อันนี้เปิ้นได้ประสานงานได้อู้กับตางอัน ตังหยัง ตังอัน ประธานชุมชนเรียบร้อยแล้วเน่อ เริ่มต้นไปรับบาตรตี้วัดโป่งแสนทองเนาะ แล้วมาวัด ตังวัดสีก้ำ ตังวังแขว้ง วังแขว้งเนาะ วังแขว้ง บ่ใจ้วังแขว้ง วังแขว้ง แล้วก็มาตังหมอสมนะ แล้วจากนั้นเป๋นวันเสาร์ตี้ 17 ก็จะมาตังเพะนะ บ้านจัว บ้านอุ้มหลอง บ้านสันติสุข บ้านสมัยชัย บ้านน้ำหลง สายตี้หนึ่ง สายตี้สอง ส่วนสายตี้สาม ก็จะมาตังเพะนะ ชุมชนสนามบิน พระบาทหนองหมู หนองป้อง บุญเกิดเน่อ ศรัทธาเน่อ วัน อาทิตย์ตี้ 18 นะ สายตี้หนึ่งก็จะไปสบตานวังเวียง ต้าจ๊าง ศาลาหมอ ศาลาเมืองวก แล้วก็ศาลาเม็ง สายตี้สองมาตังเพะนะ มาตังหนองลาย เขาซ้อน แม่ฮวก และเห็น หมู่ 2 หมู่ 6 อันนี้ก็จะไปฉันเจ้าตี้หน้าวัดหนองลายตี้กาดหั้นนะ ได้ประสานงานกับอัน น้องเบญจมาศ แม่ของน้องวัญชนะเรียบร้อยแล้วนะ น่าจะได้ประสานงานกั๋นเรียบร้อยแล้วเนาะ สายตี้สามก็จะมาตังเพะนะ อันจะไปตังปุ้นเน่อ ตังโตกหัวจ๊างเนาะ โตกหัวจ๊าง แล้วก็สามัคคี บ้านหัวตุ่งสามัคคี หนองงัวเฒ่า แล้วก็หนองงอก แล้วไปสิ้นสุดตี้บ้าน อันหนองฮา แล้วไปฉันข้าวเจ้าข้าวต้มกั๋นตี้บ้านแม่จันทร์ฟอง หนองฮาหั้นเน่อ อันนี้ได้ประสานงานเรียบร้อยแล้วเนาะ วันจันทร์ตี้ 19 นะ สายตี้หนึ่งก็จะมาตังเพะ เริ่มต้นสัก 6 โมงเกิ่ง จะไปฉันเจ้าตี้บ้านแม่สมุนบุญนำมาหั้น มานาความใต้นะ จากนั้นก็จะไปไล่กาดเก๊าจาว นาความเหนือ นาความใต้ เสียพงษ์ชัย หญ้าเป่า แล้วก็ออกพดบันตาปุ้นเนาะ สายตี้สอง ไปเริ่มตี้ปุ้น พาวเวอร์มาร์ท บ้านจ๋ำเนาะ บ้านจ๋ำ ตลาดบ้านจ๋ำ บ้านจุดตุ่ง ผ่านมาตังกาดมั่ว แล้วจุดหลวง แล้วก็มานั่งเหลียว ใส่บาตรกั๋นเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ฉันข้าวต้มตี้หั้นเนาะ สายตี้สาม ฉันเจ้าตี้วัดบ้านร่องนะ แต่ว่าก่อนจะถึงวัด ก็จะเข้าตังตี้เซเว่น ได้ประสานงานกับแม่วลีไว้ เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ พอรับบาตรไปก็ไปถึงวัดบ้านร่องต้นธงนี่นะ ก็จะเลยไปตังปุ้น กาดเมฆ แล้วก็แพะดอนตัน วันอังคารตี้ 20 ก็จะสายแรก ก็จะมาตังหัวหนอง ปันง้าว บ้านหม้อ นางแล อันนี้ยังติดต่อใผยังบ่ได้กำเตื้อเน่อ ศรัทธาฟังจะได้ก็จะไปลืมประสานงานมาตังพระอาจารย์กำนะ สายตี้สอง ก็มาตังปุ้นนะ เริ่มตั้งแต่อันสันหลวง สันบุญเรือง กาดโป่ง กาดใต้ นะ แล้วก็มาอันตี้ไหนต่อ มาป่ากล้วยเนาะ มาตึกป่ากล้วยหั้นนะ ศรัทธานะ ป่าตันก่ะ ป่ากล้วยบ่ได้ไป เพราะป่ากล้วยไปแล้วนะ ป่ากล้วยไปเรียบร้อยแล้วเน่อ มาเถิงตี้ป่าตัน จากนั้นก็จะไปอัน ฉันข้าวเจ้า ตี้บ้านโยมเพ็ญศรี ลูกสาวแม่แก้วนะ แม่แก้ว สิงห์แก้ว ปุ้นนะ ส่วนสายตี้สาม ก็จะมาตังหมู่บ้านธนวัน หมู่บ้านศรีพูนทรัพย์ มาหมู่บ้าน เดี๋ยวนะ ขออาจ๋ารย์ผ่อก่อน มา ตังหมู่บ้านหยังนี่ หมู่บ้านสันติภาพ แล้วก็ศรีพูนทรัพย์นะ ธนวันบ่ได้ไปเนาะ ก็อันนี้แจ้งคร่าวๆนะ ศรัทธาได้ฟังกั๋น แล้วก็เดี๋ยวตังผู้นำชุมชน ก็ดี ผู้หลวงบ้านหรือว่าป้อกำนันก็ดี เปิ้นก็จะได้ประชาสัมพันธ์กั๋นแหมกำนึ่งเน่อ นะ ศรัทธานะ เฮาก็จะอันไล่กั๋นไปต๋ามนี้ ถ้ามันผิดมันถูกจาใด นะ ศรัทธาก็จะไปลืมบอกตวย ทักท้วงตวยนะ ยิน ดี ตี้ศรัทธาได้บอกได้กล่าว ได้ทักท้วง ว่าอันนั้นเป๋นจาอั้น อันนั้นเป๋นจาอี้นะ มันแม่นก็บ่แม่น ถูกก็บ่ถูกเนี่ยนะ ว่ากั๋นไปนะ ศรัทธานะ เอาละ ก็เปื้อ เปิ้นฮ้องว่าจาใดอะ เปื้อตี้จะเยียะหื้อ ศรัทธา ตี้ปอจะฟังก๋านติดต๋ามรายก๋านกั๋นเนี่ยนะ ผ่านตางเฟซบุ๊กนะ แล้วก็บ่มีโอกาสได้ฟังจากวิทยุ ก็เห็นใจ๋ศรัทธาเหมือนกั๋นนะ ศรัทธาตี้ฟังจากวิทยุกั๋นประจ๋ำประจ๋ำเนี่ย หายแซบหายซอย เป๋นเงียบ เป๋นเหงา เป๋นง่อม เป๋นนั่น มันบ่ได้ฟังอะเนาะ เกยฟังมากั๋นกี่ปี๋แล้วนี่ 3 4 3 5 ปี๋แล้วก้า เนาะ อยู่ๆ ก็หายไปอย่างเนี้ย เปิ้นฮ้องว่า สัจธรรมปรากฏ ความจริงมันปรากฏ นะ เฮาจะไปอัน หื้อมันเป๋นอย่างใดอย่างนึ่งต๋ามตี้เฮาอยากหื้อเป๋น มันจะได้ คนตี้เปิ้นเข้าใจ๋เนี่ย เปิ้นจะฮู้สึกเฉยๆ บ่อาลัยอาวรณ์ บ่น้อยเนื้อต่ำใจ๋ ก็หันสิ่งตี้มันเกิดขึ้นเป๋นเรื่อง ปกติเนาะ ได้กล่าวเกริ่นไว้ตะกี้นะ อู้กับแม่มาลีไว้ว่า ในเรื่องของกรรม ก๋านตัดกรรมเนี่ย มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาจะใจ๊กรรมแบบใดนะ เฮาจะใจ๊กรรมในเรื่องของอัน เรื่องกรรมนี่นะ เฮาจะไป เข้าใจ๋อย่างกระจ่างแจ้งนะ ฮู้แจ้ง ฮู้จริงแต๊ๆ เนี่ย มันจะมี หมู่เฮาปุถุชนตังหลายเนี่ย มันจะฮู้จะแต๊ เพราะว่า เรื่องกรรมเนี่ย จริงๆ มันสลับซับซ้อน เฮาฮู้น้อยเดียว เฮาบ่ฮู้นัก มันซับซ้อน ยิ่งอยากไปฮู้อดีตกรรม จาติแล้ว จาติก่อน จาติใน จาติใน จาติต่างก็ต๋าม เอาใจ๋ฮู้ เฮาบ่มีศักยภาพตี้จะไปฮู้ เฮาบ่มีโอกาสตี้จะไประลึกชาติได้ ว่าแต่ละจาติ แต่ละจาติตี้ผ่านมานั้นเนี่ย มันเป๋นจาใดเนาะ ก็อยากจะหื้อหมู่เฮาตังหลายเนี่ยได้เข้าใจ๋ว่าจาอี้ว่า อย่างน้อยตี้สุดเนี่ย เฮาก็อิงอาศัยในเรื่องของศรัทธา แล้วก็ในเรื่องของปัญญา ศรัทธาเนี่ยก็คือความเจื้อ ความเลื่อมใส ความมั่นใจ๋ ว่าเรื่องของกรรมเนี่ย มันมีจริง เป๋นจริง เกิดขึ้นจริง แล้วก็มีโอกาสสัมผัสได้แน่นอน บ่มีใผตี้จะรอดป๊นนะ เวลาเฮาอันกั๋วเนาะ กั๋วปูตผีปีศาจ กั๋วภูเขา ต้นไม้ ป่าไม้ แม่น้ำ ลำธาร เฮากั๋วกั๋น ก็เอาความหวังไปฝากไว้ ไปบนบานศาลกล่าว ไปอ้อนวอนขอหื้อปกปักฮักษา ทั้งๆ ตี้เฮาอันบ่เห็นนะ ศรัทธานะ เฮาบ่จะเห็น ว่ามันเป๋นจาใด เฮาตึงบ่เห็น บ่หันสักอย่าง เฮาบ่จะหัน พอเฮาอันบ่หันแล้วเนี่ย แล้วจะใดต่อ ในเมื่อเฮาบ่หันน่ะ ศรัทธาตังหลายก็จะต้อง เอาความหวังของตั๋วเองเนี่ย ไปฝากสิ่งตี้มันมองบ่เห็น เปิ้นว่าบางทีเนี่ย ของตี้เฮาหันๆ อยู่เนี่ย เฮายังบ่สามารถตี้จะไปอัน ก๋ำหนดกฎเกณฑ์มันได้เลย ยังตั้งความหวังไว้บ่ได้เลย มันก็ แล้วเฮาจะไปอัน ฝากความหวังของเฮาเนี่ยไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย มันจะไปฝากจาใดเนาะ แล้วก็คนก็พัฒนามาเนาะ เจื้อผี เจื้อสาง เจื้อภูเขาป่าไม้ หยังหมู่นี้นะ ฟ้า ผ่า หยังหมู่เนี้ย เจื้อกั๋นมา ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งผ่านพ้นไป อ้อนวอนก็แล้ว ขอก็แล้ว เซ่นสรวงหยังก็แล้ว มันบ่ได้ต๋ามตี้ตั๋วเองปรารถนา คนก็เปลี่ยนทีนี้ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนอัน ตี้คาดหวัง เปลี่ยนตี้อ้อนวอนใหม่เนาะ ก็มาอย่างหั้นนะ มาในเรื่องของอัน กฎนะ เปิ้นฮ้องว่ากฎหยังดี กฎหมายก็แล้วกั๋น จะเอาอันกฎหมายเนี่ยมาเล่นกั๋นเนาะ กฎหมายมาเล่นกั๋นว่าใผทำดีบ่ดี ใผละเมิดบ่ละเมิดจาใดนี่นะ ก็เอาเหล่าเนี้ย มาอัน มาวางเงื่อนไขกั๋น ประพฤติปฏิบัติร่วมกั๋น แต่มันก็ได้ระยะหนึ่ง เนาะ เพราะเนื่องจากว่าปุถุชนเฮาตังหลายเนี่ย มันจะใดอะ ถ้าต่อหน้าก็ไปแหมอย่าง ลับหลังก็ไปแหมอย่าง ก็มีวิธีก๋านหลีกเลี่ยงกฎหมาย หลีกเลี่ยงกติกา บ่ยอมประพฤติปฏิบัติ ก็พยายามตี้จะเอา เรื่องเหล่านี้ เอากฎหมายก็ต๋าม ระเบียบประเพณี เอาระเบียบข้อปฏิบัติ กฎกติกามาวางกั๋น ขู่กั๋นไว้ แต่สุดท้ายก็มี อย่างตี้เฮาหันตึงวันเนี่ย เอาเรื่องของหยัง เอาเรื่องของอัน กฎหมาย เอาช่องโหว่ของกฎหมาย ไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะ แล้วก็หาโอกาสตี้จะสร้างความร่ำรวยให้กับตั๋วเก่า โดยตี้ตั๋วเองบ่มีผิด เอาหมู่ว่า เอาพวกว่า อันนี้คือกฎของกฎหมาย มันก็กฎกติกา แล้วก็ยุคหนึ่งสมัยหนึ่ง คนก็ถือในเรื่องของ เปิ้นฮ้องว่าจาใดอะ กฎของเทพเจ้า อันนี้น่าจะมาก่อนกฎหมายเนาะ กฎของเทพเจ้า ว่าเทพเจ้าเนี่ย มีฤทธิ์มีเดชนะ อย่างเช่น พระพรหมก็ต๋าม เทพเจ้าก็ต๋าม สามารถตี้จะ หื้อโต้ษหื้อคุณ หื้อคุณและลงโต้ษคนได้นะ คนก็ไปเจื้อกั๋นนั่นแหละ ยิ่งมองบ่เห็น มันก็บ่สามารถตี้จะเป๋นตี้จั้งตี้เปิ้งได้ แต่โดยสุดท้ายเนี่ย พุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ต่อหื้อมันเป๋นกฎหยังก็ต๋ามอะ สิ่งตี้เฮาบ่สามารถตี้จะหลีกหนีหลีกป๊นได้ก็คือกฎแห่งกรรม อันนี้แหละตี้เฮาจะมาอู้กั๋นในวันนี้นะ ว่ากฎแห่งกรรมนั้น มันบ่เห็น แต่มันส่งผล มันส่งผลได้ มันสัมผัสได้นะ ศรัทธานะ ถามว่ามีใผพ่องตี้จะป๊นจากกฎแห่งกรรมได้ มีละเนาะ ศรัทธาเนาะ แล้วหลายคน ก็พยายามไปอัน หาวิธีก๋านตัดกรรมตัดเวร ด้วยพิธีกรรมต่างๆ เฮาก็ไปดูว่า คนเนี่ยจะใดตึงเจื้อกั๋นง่ายๆ งมงายกั๋น ง่ายๆ กลุ่มตี้เปิ้นเจื้อเปิ้นก็ตึงเจื้อหัวปักหัวปำ เฮาไปว่าหยังก็หาว่าอัน เฮาบ่ฮู้ เฮาบ่ได้เรื่องอี้นะ ไปเจื้อกั๋น หมดเงินหมดทองกั๋นเป๋นหลายสิบล้าน เป๋นร้อยล้าน ก็ไปเจื้อเอี้ยะว่า ผ่านพิธีกรรม นักทรงเจ้าคนใดคนนึ่งแล้วจะป๊นอี้เนาะ เฮาในฐานะเป๋นชาวพุทธเนี่ยนะ ศรัทธาลองผ่อลอว่า กระบวนก๋านตั๋วกรรมของกรรมเนี่ย มันเป๋นจาใด มันเป๋นจะใด พระอาจารย์ฮับโทรศัพท์กำเน่อ ฮะ เจ้า โยมสุข เจ้า พระอาจารย์ว่าถูกก็ว่าผิดตะกี้ ฮะ ตะกี้กะ ฟังแล้วก็วาง เพราะว่าจะโทรศัพท์โหละ มันจะอ่านผ้าป่านะ เออ มันจะผ้าป่าบิณฑบาตนะ ตรงก่อ วันตี้ 17 17 แหละ เดี๋ยวพระอาจารย์พอกำเน่อ โอเค ถูกต้อง วันตี้ 17 เจ้า เจ้า แล้วก็เลี้ยงข้าวต้มเหมือนเดิมนะพระอาจารย์ เอาง่ายๆ เลยเจ้า เอาสะดวก เอาง่ายๆ มี เจ้า นะ พระอาจารย์บิณฑบาตจากปากตางสนามบินมาก่อน แล้วก่อยมาฉันแล้วเจ้า พระอาจารย์จะวางไว้จะอ่านนะเจ้า เจ้า เพราะว่ามันง่าย มันจะหื้ออันหมู่บ้านอื่นเปิ้นจะได้บ่ต้องรอนะ เออ ใช่ เริ่มมาตังเพลไปเถิงปุ้น บิณเสร็จเรียบร้อยก็ฉัน แล้วก็ค่อยปิ๊กอีกอะ เจ้า ขายน้อย เวลาได้ถูกเนาะ เจ้า เจ้า ปั๊บเดียวเนาะ ง่ายดี เจ้า ใช่ เป๋นไปตี้เอีย จะถามหยังก่อวันนี้ อันนี้ยัง เจ้า บ่ถามหยังเตื้อเจ้า มันถามได้อี้ เจ้า เออ ดีละ แล้วจะได้ก็เดี๋ยวอันไปปะเจ้าวันตี้ 17 เจ้า เจ้า สาธุเจ้า เจ้า สาธุเจ้า สาธุเจ้า เกยอู้กั๋นมาหลายรอบเนาะ ศรัทธาเนาะ เรื่องกรรมเนี่ย จะตัดขาดเลยทีเดียวเนี่ย มันก็จะต้องดูองค์ประกอบเหมือนกั๋นนะ จะไปลืมว่า กรรมเกิดขึ้นได้เพราะกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม แต่ถ้าจะไปตัด ก็โดนตัดด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมเช่นเดียวกั๋นนะ จะหื้อมันหายเลยไปเลยทีเดียว มันก็ต้องเป๋นประเภทตี้เปิ้นฮ้องว่า เป๋นครุกรรม ตี้ตัดกรรมได้เลยนะ สมมุติว่าเฮาทำกรรมบ่ดีมา แต่พอเฮาทำกรรมดีได้ฌานสมาบัติ ก็ อันนี้เปิ้นฮ้องว่า ตั๋วฌานสมาบัติ เปิ้นสามารถตี้จะไปจัดก๋านเบี่ยงเบนกรรมตังหลายเหล่านั้นเนี่ย หื้ออันตรธานหายไป ณ ขณะตี้ฌานสมาบัติปรากฏผล จ๋นเถิงเรื่องของก๋านบรรลุเป๋นพระอรหันต์ ตัดสังโยชน์ 10 เบื้องต้นออกไปโดยสิ้นเชิงเนี่ยนะ กรรมตังหลายเหล่านั้นเนี่ย เหมือนกับว่าถูกตัดกรรมไปเรียบร้อยแล้ว โอ้โห มันจะง่ายจะยากก็แล้วแต่ศรัทธากึ๊ดกั๋นละกั๋นนั่นนะ ว่าสิ่งตี้เฮากึ๊ดว่าง่าย สิ่งตี้เฮากึ๊ดว่ายาก มันยากแต๊กา มันอันง่ายแต๊กา อยู่ตี้เฮาละ ว่าเฮาจะกึ๊ดจาใด กึ๊ดง่าย กึ๊ดยากจาใดนี่นะ แล้ว กรรมมันบ่ดีนะ มาตัดกรรมดี กรรมนั้นก็จะต้องเป๋นครุกรรมเช่นเดียวกั๋น หรืออนันตริยกรรม ฆ่าป้อฆ่าแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำพระพุทธเจ้าหื้อห้อเลือด แล้วก็สังฆเภท ยุยงพระสงฆ์แตกแยกกั๋นนี่นะ อันนี้เป๋นกรรมหนัก อันเนี้ยเป๋นกรรมตี้เข้าไปตัดนะ อกุศลกรรมเข้าไปตัดกุศลกรรม ตัดได้ก็ตัดได้ แต่บ่ได้ตัดโดยวิธีของ เปิ้นฮ้องว่า พิธีกรรม มันอย่างกับตี้ว่าเนี่ย ถ้าเป๋นกรรมแรง กรรมหนัก สิ่งตี้มันตรงกั๋นข้ามมันจะต้องมีพลังแรงกว่า หนักแน่นกว่า มันเถิงจะจัดก๋านกั๋นได้ แต่ก๋ำลังของเฮาตังหลายเนี่ย เช่น ก๋านบรรลุฌานสมาบัติ อันเนี้ยเปิ้นมีพลังจิตตี้แน่วแน่เข้มแข็ง เปิ้นไปจัดก๋านสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ขณะหนึ่ง ขณะหนึ่งได้แบบฉับพลัน แต่จะหื้อหายได้ทีเดียวก็คือโน่นแหละ เป๋นพระอรหันต์อย่างเดียวอะนะ เปิ้นฮ้องว่า สมุจเฉทโดยแท้จริง แล้วหมู่เฮาตังหลายนี่ เนี่ยจะใด บำเพ็ญฌานสมาบัติกา นั่งสมาธิเอาจริงเอาจังแต๊ ทำสมถกรรมฐานแต๊ ๆ ทิ้งอดีต ทิ้งอนาคต หมายเถิงความคิดอะนะ ทิ้งหมด ใส่ใจ๋เฉพาะปัจจุบัน เฮาทำได้ก่อ ถ้าเฮาทำแบบไปตัดกรรมตี้มันตรงกั๋นข้าม ก็ต่อเมื่อเข้าสู่ฌานสมาบัติ อย่างหมู่เฮาตังหลายเนี่ย เฮาบ่สามารถตี้จะไปตัดแบบนั้นได้ แต่เฮาก็จะต้องพยายามไปบรรเทา ไปละลาย จากหนักหื้อมันเป๋นเบาได้ ก็ต่อเมื่อทำสิ่งตี้มันตรงกั๋นข้าม เฮาจะหื้อมันหายไปเร็ว ก็ทำสิ่งตี้มันตรงกั๋นข้ามเนี่ยได้นัก ได้ดี ได้แม่นยำ รวดเร็วตวย มันก็ต้องทำสิ่งตี้มันตรงกั๋นข้าม แล้วมันก็หนีไปป๊นหยังอะ หนีป๊น โดยย่อก็คือกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กรรมตี้เฮาทำเนี่ย ตางก๋ายก็ดี ตางวาจาก็ดี ตางใจ๋ก็ดี ถามว่าตึงสามอย่างเนี่ย สิ่งตี้มาฮู้เท่าทันก็คือตั๋วสติ ฮู้เร็ว ฮู้ตัน รวดเร็ว พอฮู้เสร็จตั๋วสติเนี่ยไปก๋ำหนดเห็น ก๋ำหนดฮู้ สังเกตเห็น สังเกตตัน มันก็ไปจัดก๋าน ไปเบรก ไปหยุดยั้ง สิ่งตี้มันจะกำเริบเสิบสานต่อไป แล้วตั๋วสติเข้ามาประกอบ ตั๋วอันปัญญาเข้ามาประกอบ มันก็เยียะหื้อแยกแยะได้นะว่า ระหว่าง กุศลกรรมกับอกุศลกรรมเนี่ย อันใดจะดีกว่าเนี่ย ในสองอย่างนี้นะ อันใดจะรุนแรงมากกว่ากั๋น ก็อยู่ตี้หมู่เฮา มันจะอยู่ตี้หมู่ใผ ใผทำจะใด ใผเยียะจะใดก็ทำจะอั้น ตี้เกยเปรียบเทียบเมืองศรัทธานี่ก็ว่า เฮาจะแปลงสภาพน้ำนะ ตี้มันใสๆ นี่นะ น้ำใส น้ำตี้ดื่มได้ คนโดยทั่วไปเนี่ย เดิมทีเดียวจิตเป๋นประภัสสรนะ จิตสะอาด จิตผ่องใส แต่มีเหล่ากิเลสตังหลายเข้ามาเจือปน มลทินตังหลายเข้ามาเจือปน มันก็จะเยียะหื้อน้ำใสเนี่ยเป๋นน้ำขุ่น เป๋นสีต่างๆ ได้ ก็เหมือนกั๋นนะ อันคนตี้ไปถูกหลอกเพราะบ่เข้าใจ๋กระบวนก๋านของหลักวิทยาศาสตร์ คือหลักกรรมนั่นน่ะ บ่เข้าใจ๋ บางทีก็ไปพลั้งพลาด พลั้งเผลอ ทำในสิ่งตี้บ่ดี สิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมา ก็ไปใจ๋ ไปจ๋ำ ไปยึดมั่นถือมั่นอยู่หั้นน่ะ นะ กึ๊ดเถิงตลอด แล้วบ่มีความกึ๊ดตี้จะไปสลัดทิ้ง ความกึ๊ดตี้มันตอกย้ำหื้อตั๋วเองเนี่ยได้เศร้าหมอง หื้อย่ำแย่ได้นะ มันบ่กึ๊ดหยังละ นะ ถ้าเฮาเจื้อคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระองค์ก็ตรัสว่า มันจะต้องอาศัยความพากเพียรพยายาม ตี้ได้อู้เถิงอยู่เสมอในเรื่องของก๋ำลัง ก๋ำลังของศรัทธา ก๋ำลังของความพากเพียรพยายาม ก๋ำลังของสติสัมปชัญญะ ก๋ำลังของสมาธิ และก๋ำลังของปัญญา มันจะไปบรรเทากรรมเนี่ย ไปลดกรรมตี้บ่ดีเนี่ยนะ ไปตัดกรรมตี้บ่ดีเนี่ย มันมีก๋ำลังแรงกว่า หรือว่าก๋ำลังเบากว่า ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งตี้เฮาสร้างขึ้นมา ก็คือความโดดเด่น ความอันเด็ดเดี่ยว แน่วแน่ มั่นคง ตี้จวนศรัทธาจ๋ำอยู่เสมอว่าแกล้วกล้าอาจหาญฮึกเหิมเนี่ย เป๋นลักษณะของจิตตี้บ่ยอมเศร้าหมอง บ่ยอมหดหู่ บ่ยอมเดือดพล่าน ผ่อ อยู่เสมอ สังเกตอยู่เสมอ ซึ่งจะต้องอาศัยก๋ำลังทั้งสิ้นเลย มันไปอยู่ตี้ไหน ขาวฟ้าขาวเขียวตี้ไหน เงินจะไปตัดกรรมได้หยังได้ โดยพิธีกรรมอะนะ นอกจากพิธีกรรมนั้นเนี่ย เป๋นพิธีกรรมตี้นำเข้าสู่ปัญญา อันเนี้ยก็ก้อยเป๋นก้อยไปเหมือนกั๋น เฮาชาวพุทธบ่ดายเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ค่อยเข้าใจ๋ บ่ได้ประพฤติปฏิบัติต๋ามตี้พระพุทธเจ้าได้ค้นพบ ค้นจ๋นพบ จึงมาตี๋แผ่ มาบอกกล่าวหื้อเฮาตังหลายได้เข้าใจ๋ แล้วก็ได้ประพฤติปฏิบัติตวย จะไปหาวิธีก๋านอย่างอื่นได้จาใดอะ ศรัทธา ไปลืมว่ามันเกิดจากไหนก็ไปดับตี้หั้น ไฟมันเกิดตี้ไหน ตี้หลัว ตี้เจื้อเพลิง ก็ไปดับตี้หลัว ตี้เจื้อเพลิง กรรม ตี้ตั๋วเองทำไว้ มันเกิดจากไหน มันเกิดจากก๋าย จากวาจา ตี้มาจากใจ๋ วิธีดับมันก็ดับไปต๋ามคันลอง ต๋ามหนตางตี้มันเป๋น ก็เนี่ยจะได้ควบคุมใจ๋ ตี้ได้ปาศรัทธาได้คล่องหูคล่องปากอยู่เสมอว่า จิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตตี้ฮักษาคุ้มครองมาดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาหื้อ แค่นั้น ก๋านกระทำตางก๋าย ก๋านอู้โดยกำอู้ กำปากนี่นะ มันล้วนแล้วเกิดมาจากจิตตังนั้นเลย ก๋านตี้ไปดูแลคุ้มครองใจ๋ของตั๋วเองโดยธรรมชาติเมื่อใด นั่นแหละศรัทธาตังหลาย เฮาก๋ำลังประพฤติปฏิบัติต๋ามตี้พระองค์ได้ค้นพบ ซึ่งมันมีอยู่แล้ว ไปค้นพบค้นเห็นแล้วนำมาบอกกล่าวหมู่เฮาตังหลาย แต่ว่าจาใดเนาะ หมู่เฮาชาวพุทธตังหลายเนี่ย กลับบ่มีความเข้าใจ๋นะ บ่มีความเข้าใจ๋ในเรื่องของวิธีก๋านแก้กรรม วิธีก๋านตัดกรรม ก็มันจะยาก น้ำมันขุ่นจะหื้อน้ำมันใส โดยวิธีก๋านจะใด โดยก๋านเช็ค โดยก๋านเขย่า เขย่า เขย่าอี้ มันจะไปใสได้จาใดอะ เขย่าจ๋นต๋ายก็บ่ได้ บางคนเนี่ย มีน้ำขุ่นจะหื้อมันใส แต่ปิดฝาไว้ เฮาอะจะต๋ายก่อน เปิ้นว่าหื้อเปิดฝา เปิดไปเห็นความเป๋นจริง ยอมฮับความจริงนั้น แล้วเนี่ยจะได้ต่อแก้ไข ปรับปรุง น้ำมันขุ่น ถ้าเฮามีเครื่องกรองก็ดี เฮากรองเนี่ย กรองหลายๆ จั้น มันอาจจะใสได้ แต่ถ้าเฮาบ่มีเครื่องกรองนี่จะใด น้ำมันขุ่น ขุ่นแค่ไหนตวย เป๋นสีน้ำต๋าล หรือว่าขุ่นขนาดว่าขุ่นคลัก เป๋นสีดำ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอดีตกรรมของใผของมัน แต่คนฉลาด เปิ้นเปิดฝา เทน้ำใสเข้าไปใส่ติ๊กๆ จักหน่อยมันก็เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม แต่เฮาก็ต้องอัน งดในก๋านเทน้ำสีน้ำสกปรกลงไปนะ ถ้าเฮาบ่างดเทน้ำสีน้ำสกปรกลงไป มันก็เอี้ยะล้มลุกคลุกคลาน เสียใจ๋ เดี๋ยวไห้ เดี๋ยวใคร่หัว เดี๋ยวหุย เดี๋ยวร่าเริง มันก็สลับกั๋นเอี้ยะ มันจะป๊น แต่ถ้าหากว่าเฮาหยุดเติมสีหรือว่าน้ำตี้มันสกปรก เฮาหยุดเลย แต่สิ่งตี้เฮาบ่หยุดคือหยัง คือเติมน้ำเปล่า เติมน้ำใสเข้าไปติ๊กๆ จะนักจะน้อยก็บ่เป๋นหยัง แต่ทำ ทำแบบบ่หยุดบ่หย่อนน่ะ ทำเตี้ยๆ ต่อหน้าก็ทำ ลับหลังก็ทำ ใผเห็นก็จ้าง บ่เห็นก็จ้างทำนะ สิ่งตี้ได้ตันทีคือหยัง ใจ๋เฮามีความสุขนะ ใจ๋เฮามีความสุข ถ้าจะอั้นเนี่ย วิธีก๋านตัดกรรม ละลายกรรม บรรเทากรรม มันเกิดขึ้นได้ด้วยก๋านกระทำ กำอู้ และความกึ๊ด บ่ต้องไปเซาะแสวงหาตี้จะเยียะหื้อ มันอันเป๋นตี้จ้างตี้เปิ่งได้เลย บางคนก็บอกว่า อันไหนว่าเอาตั๋วเป๋นตี้เปิ่ง อัตตะทีโป ธัมมะทีโป เนี่ยนะ เอาตั๋วเป๋นตี้เปิ่ง เอาธรรมะ เอาความถูกต้องเป๋นตี้เปิ่ง ถ้าจะได้ถึงเอา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ จะได้ถึงยึดถือเอาพระพุทธเจ้า พระธรรม และพระอริยสงฆ์เป๋นตี้เปิ่งตี้อาศัย เพราะหยัง เพราะ เฮาบ่แกล้วกล้า บ่แกร่งปอตี้จะข้ามไป ผ่านป๊นไปด้วยก๋ำลังของสติปัญญาของเฮา มันไปบ่ถืก มันจึงง่อนแง่น โงนเงน งนงุยงง อย่างนี้นะ มันก็ไปแบบเนี้ยนะ มันก็ไปเนี่ย เวลาเฮาไปเข้าใจ๋สิ่งเหล่านี้ เฮาก็ต้องเริ่มเนาะ เริ่ม แต่สิ่งตี้ทำตันทีคือหยัง หยุดก๋านกระทำตี้บ่ดีตันที หยุดเลย ฮู้ว่ามันบ่ดีหยุดเนี่ย อย่างน้อยๆ มันก็แบบบ่ได้ไปเพิ่มความสกปรกของน้ ำ แต่สิ่งตี้เฮาบ่หยุดคือหยัง เติมน้ำใสลงไปแหม เติมลงไปแหม เติมลงไปแหม เนาะ ศรัทธาเนาะ ดังนั้นก็อยากจะหื้อเฮาตังหลายเนี่ย ได้ใส่ใจ๋ในก๋านประพฤติปฏิบัติ บ่ต้องไปอันหาวิธีก๋านแก้กรรมอะหยังอะ มาดูตี้ตั๋วเก่าบ่อยๆ นะครับ มีพระพุทธเจ้าเป๋นตี้เปิ่ง พระธรรมเป๋นตี้เปิ่ง พระอริยสงฆ์เป๋นตี้เปิ่ง จะได้เอาต้านไปเอาเหล่านั้นเป๋นตี้เปิ่ง เพราะสิ่งตังหลายเหล่านั้นเนี่ย เป๋นตี้จ้างตี้เปิ่งได้อย่างแท้จริง โดย เข้าใจ๋แล้วน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ได้หมดเลยทีนี้ เฮาก็จะต้องใส่ใจ๋ตี้เอี้ยะนะ ศรัทธานะ ปากั๋นทำบ่อยๆ ปากั๋นพิจารณาบ่อยๆ หันบ่อยๆ แต่ถ้าไปเจื้ออย่างเขาเจื้อ โดยก๋านบ่ประพฤติทางกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ในลักษณะเป๋นกุศลกรรมเนี่ย มันก็บ่หาย มันก็บ่หาย บ่ป๊นจากสิ่งเหล่านั้นไปได้เลย จึงจะฝากเนาะ หื้อศรัทธาตังหลายได้เข้าใจ๋นะ ในกระบวนก๋านของกรรมตี้มันเกิดขึ้น เข้าใจ๋กระบวนก๋านของก๋านเกิดและก๋านดับ นะ เฮาไปเข้าใจ๋ตี้อี้แล้ว เฮาจะได้บ่เศร้าโศกเสียใจ๋ บ่ได้อันเสียเวลาเมินจนเกินไปเนาะ ศรัทธาเนาะ แม่บัวตอง อินทร์สุวรรณเนาะ นมัสการพระอาจารย์นะ แม่มาลีนะ คุณ ยอดยิ่งเนาะ อันฟังรายการอยู่เน้อ ชัดเจนดี แล้วก็พี่สาว พี่บัวคำ พิชัยวงศ์ แม่กาบศรี ขันแก้ว แม่สุนันทา กาดี อันกราบ อันพระครูสิริสุทธานุยุต รองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะ เปิ้นเป๋นอันผู้อำนวยการวิทยสงฆ์ลำปูนเนาะ อันนี้เปิ้นทักทายมา กราบขอบพระคุณครับ อันนี้มันเหมือนเปิ้นมาทักทายกั๋นเตื้อนึ่ง สาธุตวยเน่อครับ ขอบพระคุณครับผ ม อันนี้เปิ้นเกยเฮียน พระอาจารย์กับพระครูสิริสุทธานุยุตนี่เกยเฮียน มจร มหาลัยสงฆ์ตี้ปู๊นกรุงเทพฯ กั๋นมา รุ่นเดียวกั๋น เมื่อสัก 30 ปี๋กว่าตี้แล้วเนี่ย เออ อยู่ตวยกั๋นมาเนาะ แม่จันเพ็ญ ปัญญาฮักษา สาธุ สาธุ อาจารย์พระครูมา แม่กาบแก้ว ศรีอินทร์แก้วนะ อันท่านพระครู แม่รับชมอยู่ มาบ้านฝ่ายสุดท้ายกะไอ้นะ ปรับไปต๋ามนั้นเนาะแม่เนาะ ท่านพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ พระครูสมมา สมุทัยทิพย์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ สาธุด้วยนะครับ ให้ก๋ำลังใจ๋กั๋นมาโดยตลอด แม่สมจิต อินทรวิจิตร ชัดเจนดีนะ นั่นเตรียม อันนี้เปิ้นเตรียมแล้ว บ้านศาลาบัวบก มาวันไหนฮะ ศาลาบัวบก เดี๋ยวเน่อ พระอาจารย์ขอกำนึ่ง ศาลาบัวบกเป๋นวันตี้ 18 นะ วันตี้ ว่าเป๋นวันอาทิตย์ตี้ 18 เน่อ เดี๋ยวพระอาจารย์จะทวนกำนึ่ง อัน เห็นฉากหลังเจ้า บ่เห็นหน้าพระอาจารย์ เออ พระอาจารย์เอาลงไปหน่อยนึ่งตะกี้นะ อันเปื้อศรัทธาจะได้เห็นฉากหลังชัดๆ นะ เดี๋ยวเอาขึ้นมาสักหน่อยก่อน สักกำเน่อ เดี๋ยวเน่อ เดี๋ยวเน่อ น่าจะมาแล้วนะ เดี๋ยวเอาตั๋วหนังสือโยนไปด้านหลัง โอเค นี่ หันแล้วเนาะ พอดีอัน ใค่หื้อศรัทธาหันฉากหลังบ่ได้ โอเค แล้วก็แม่พิมพ์ธรรมธิกูล สาธุ สาธุตวย ผู้นำหมู่บ้านฟ่อนได้ฮับหนังสือเรียบร้อย นี่ หลายหมู่บ้านได้ฮับแล้วนะ ตางอันบ้านหัวฝาย ตางบ้านกล้วยก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเหมือนกั๋น ซึ่งเจ้าหน้าตี้ไปส่งวันนี้ แล้วก็หลายตี้เนาะ ตี้ได้ฝากต้านผู้นำพ่อง ฝากตวยเจ้านะ ลูกศิษย์ลูกหาพ่องหยังพ่องนี่นะ ก็หลายพื้นตี้ได้ขอความฮ่วมมือนะ หื้อเปิ้นได้กระจายข่าวต่างๆ เนาะ ตางอัน นาก๋วมเหนือ นาก๋วมใต้ยังอยู่เน่อ ตางศรีปงไจยนี่นะ บ้านเปาบ้านตาเนาะ เดี๋ยว จะใดอะ จะหื้อเจ้าหน้าตี้เนาะ ว่ามันอยู่ใก้ๆ นี่ เจ้าหน้าตี้เปิ้นแวะหา แล้วพอใก้ๆ พระอาจารย์ก็จะได้โทรหาผู้นำกำนึ่งเนาะ ว่าอัน เฮาจะมาวันใดหยังจะใดนี่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากั๋นไป เป๋นนั้น เป๋นเรื่อง เป๋นเรื่องไป เน่อ อ่ะ ย้ำกำนึ่งนะ วันตี้ 12 วันตี้ 12 ซึ่งเป๋นวันเดินธรรมยาตรานะ ศรัทธานะ ก็จะไปอัน ตางบ้านฟ่อนเนาะ บ้านฟ่อน บ้านชมพูหลวง ศาลาดงลาน ศาลาดงลาน ศาลาหลวง แล้วก็ศาลาไจยนะ วันตี้ 13 วันตี้ 13 ไปไหน วันตี้ 13 เดี๋ยวก่อนเน่อ แบ่งเป๋นสามสายนะ เอาละ แบ่งได้เหีย มันหลาย อ่ะ มาละ วันตี้ 13 นะ วันตี้ อันเป๋นวันอังคารตี้ 13 สายตี้นึ่ง นาแก้วตะวันตก แล้วก็บ้านปากแข สองแควใต้นะ สายตี้สอง ศาลาดอน หนองเจริญ หนองยาง สีหมวดเกล้านะ สายตี้สาม ขวางเป๊า ไร่นาน้อย หนองบัว บ้านหลวง แล้วก็วันพุธตี้ 14 นะ สายตี้นึ่ง สองแควเหนือ นางแตน สายตี้สอง มาตางตุ่งกู่ด้าย แล้วก็บ้านแฮ้ว บ้านบ่อแฮ้ว นะ สายตี้สาม ก็มาตางกล้วยม่วง กล้วยก๋าง กล้วยหลวง หัวฝาย แล้วก็ไปจบตี้วัดหัวฝาย วันตี้ 15 เป๋นวันพฤหัสนะ สายตี้นึ่ง ก็มาตี้บ้านหม้อนะ แล้วอัน สายตี้สอง บ้านหม้อสายแรกเนี่ย มาฉันข้าวต้มตี้บ้านอันโยมแอ้วเน่อ สายตี้สอง ก็จะไปตางอันบ้านวังเป้านะ หมู่ 7 หมู่ 2 บ้านสาด แล้วก็อันบ้านประจ๋ำ อันนี้ฉันข้าวตี้บ้านแม่จินดาเนาะ บ้านประจ๋ำ สาธุตวย สายตี้สาม ก็มาตางป่ากล้วย สำเภา แม่กึ๊ย ลำปางก๋างตะวันตก วันศุกร์ตี้ 16 สายตี้นึ่ง ก็มาตางบ้านต๋อ หมู่ 10 บ้านต๋อ หมู่ 3 สายตี้สอง ก็จะไปตางป่าไคร่ใต้นะ อันนี้ฉันข้าวเจ๊าอยู่ตี้วัดกาดลำไยเนาะ ของแม่สุนดาเปิ้น มีอันป่าไคร่ใต้ ป่าไคร่เหนือ ตุ่งผา ดอนเปียงนะ อันนี้ก็จะไปปุ้น สายตี้สามนะ ก็จะมาฉันเจ๊าตี้วัดสีก้ำเนาะ จากนั้นก็บิณฑบาตตี้ปงแสนตอง วัดสีก้ำ มาวัดวังแขว้ง แล้วก็วัดหมอสมนะ วันเสาร์ตี้ 17 มาตางบ้านจัว บ้านอุ้มหลอง สายตี้สอง ก็จะไปตางสมัยชัย สันติสุข น้ำหลง สายตี้สาม ก็จะมาตางอัน เริ่มตั้งแต่สนามบินเนาะ สนามบิน แล้วก็พระบาท หนองหมู หนองปล้อง บุญเกิดนะ ไปฉันเจ๊าตี้วัดบุญ เกิดนะ วันอาทิตย์ตี้ 18 สายตี้นึ่ง ก็มาตางสบตาน นาเวียง ตาจ้าง ศาลาหม้อ ศาลาบัวบก ศาลาเม็งนะ สายตี้สอง มาตางหนองลาย เข้าซ่อน แม่ฮวก ไร่หิน หมู่ 2 หมู่ 6 นะ ฉันข้าวตี้หน้าวัดหนองลาย สายตี้สาม ก็มาตางโตกหัวจ๊าง หัวตุ่งสามัคคี หนองงัวเฒ่า แล้วก็มาตางหนองฮา แวะฉันเจ๊าตี้บ้านแม่จันทร์ฟอง วันจันทร์ตี้ 19 นะ สายตี้นึ่ง ก็มาตางแพะเนาะ มาตางนาก๋วมเหนือ นาก๋วมใต้ ศรีปงไจย หญ้าเป่าบ้านตา สายตี้สอง ก็จะมาตางนางเหลียว แต่เดี๋ยวมาตางบ้านจ๋ำนะ ตลาดบ้านจ๋ำ จุดตุ่งจุดหลวง แล้วก็วัดนางเหลียว นาแงะนะ สายตี้สาม ก็มาตางก๋างโต่งบ้านร่อง เอาไปก๋างโต่ง ไปอันบ้านร่องก่อนนะ บ้านร่อง ก๋างโต่ง กาดเมฆ แล้วก็แพะดอนตัน สายตี้ วันตี้ 20 สายตี้นึ่ง ก็มาตางอัน หัวหนอง บ้านง่าว บ้านหม้อ นางแหล สายตี้สอง ก็มาตางอัน สันหลวง สันบุญเรือง กาดโป่ง กาดใต้ ป่าตัน อันนี้ฉันข้าวตี้บ้านโยมเพ็ญศรี และก็สายตี้สาม มาตางหมู่บ้านสันติภาพ และหมู่บ้านศรีพูนทรัพย์ เอวังก็มีโดยประก๋าระฉะนี้นะ ศรัทธานะ ถ้าว่างจะใด วันใดก็จะได้มาบอกมากล่าวศรัทธาไป อันเป๋นระยะระยะไปเน่อ จะใดก็ขอโมทนา ศรัทธาอยู่ดีมีสุข แล้วก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจ๋ารย์ทุกรูปทุกต๋นตวยนะครับ